Goretti Anyait yen ikaru 9 ŋesi enaŋitai osenta lo Koloŋa, Kidetok Town Council kware, osodi atwanikin nepenen, oyaŋarete omocare lo adekis na o Serere. Samuel Opus lo ikaru 17 lo Kakusi, Serere Town Council, ŋesi enomit etuŋanan lo ber mam ejenunitai kede emudu osalakin arasasit aŋabet. Adekak ŋun lu adumutos akaŋas, idumunit iso lu edolitos iuni. Ŋesi ijaunit iso emergency unit. Lu da aponi opedorai aistabilizing. Kopana eraoni ejaas kere oward, lu ipu eŋalete kere. Obu do ijo lu ebuŋatai, lu ajiitos aboisio nu egelegela, idumunit iso kere lu ejaas oregister ituŋa lu edolitos 15. Otoma otuŋa 15 lu, arai aturi na didi nepetai ageun ikaru 13 toni asaŋakin ikaru 19. Osodikini idumut bobo iso ediope etwan lo enomitai kede emudu, esapat lo ikaru 17. Then apotu bobo ajaun iso kede ikoku idiopet yen anaŋitai kede epikipiki. Alai lo Kidetok akumoi, yen da aponi onaŋai toni aiyarakin nepenen. Ani adaun ainakin police ninyo eripoti ŋol ikamanara kede ibore yen eyaŋaunit atwanare na ikoku ŋin. Epolo lo enamba lo okaru lo noi. Okaru je aparasia nu Christmas, actually ejai iso ne, ituŋa lu eyautai ne arai da lu ebuŋatai mam adolitos nepetai, mam adolitos ituŋa 10. Imara ituŋa ko ijo lu akaŋas kede lu ebuŋatai kere. Enamba lo ejaut adekis mam eriakas kede enamba lo lolo. Itemokit adekis ajaun aparasia duc kwata na ejok ijo aitwasam ibore yen ijeni ijo be ikoni. I think abu ituŋa excitement opolo. Alosa komakini ainyanyal iboro lu egelegela. Emmanuel Oinya, papake Opus lo ajai adekis kede okoke, ŋes inerit. Esecurity guard. Kotasi aimat ajon okies. Itete idwe tubete aitorit ŋaren ne ebalai Peace Lovers. Opere keda kana dede kini idwe. Kotasi idwe anyun, kegeari ainom emudu. Ainom esapat ediope. Edau ainom, okeri kimosor konye kotasi aicumucum kede bayonet. Aicumucum amaros neni kere. Na akapuka ne da. Aŋatar esapat ŋon osieta alemun. Ebullet lo apaiki toma ke lo adaun alemun da. Konye mam ikoku je ejok. So mam akot iboro lu iswamaete security guards, aitwasam imudun aitiji idwe lu didik. Lo emudu makitai okekile ituŋa nen. Atamana ni iŋai da arai bo ne be ejai ne ilomun otoma otuŋa ŋa abuna aiŋarakin amukian okoka, mam akota anyun. Ido Eceku ŋes abala ebe akeri okoke nabos aupo akaulo na ainaŋ Anyait, konye acamut kesi igaraman. Arai bo okoka ŋesi obu onaŋ. Epone bo na anaŋ ŋes ikoku. Atemasi papa ajatar ŋol kede eriri, arai ajai eori lo kisori ne epakasa ŋol. Ne iswama ŋes ebusiness. So inomaitai da ŋes esimu. Paka ba abu akon esapat kede ediope. Onaŋ ikoku, ejai akait edo ba lo apat kede eneri ba. Eba ki Simon ekita nai okoka onaŋ ya arai ni. Be nyobira ayaun ka. Be esubit bala etoci lo epikipiki orobaki ne sine obu etoci. Oduŋ otwana ne bere osani lo akwa. So apotu da acamanaros, anyuto da epone lo inukia aiŋarana kes ainuk ates. Kedamokin sidi idio bore ogoŋorata. Acamanaros imilionin 3 kada akwatat 5 kere ainuk ates, ainyamata, inyuk, igaraman lu ates. Katakanun akiro ŋun da atwan ikoku ŋin otoma akaŋas, mam arai apelekinet kakes kolo ebe elosit aida ikoku ŋin. Apotu acamanaros kada ikol apeku lo eyaunit akaŋas. So apotu acamanaros tetere itimonor edokta ŋin. Imori kwana aida ikoku ŋin pepe. Ido icek kotoma kalu edolete 20 lu emusuŋitai iperikitai adekis, eraasi kidiŋ na ikaru 13 kede 19. Kesi imoriaritos Martin Otim lo ikaru 16 lo Kakusi, Aima Edison, William Oboŋut lo Akudam. Ineritos auriak icie kwape nat Leah Anaŋo, Stephen Ediomu ebe amwaŋat idwe aicoreta nu auriak kec. Idwe lu didik lu ipu amwaŋata auriak, icie abilaros imatete ejaye. Do idwe amatata ejaye, ejeni ijo ejaye, erai itemari ikok amunar adam. Naarai itam aisisianakin idwe ayuun, ibusakinit idwe arior ayuun eroko edisiak, tetere konye ayuun itetenaroto ikok ejok. Konye mam idwe ecamunitos akiro ŋun nu aitajaria. Amwaŋata idwe auriak. Ese ayaunitos akiro ŋun. Adi alimun ijo. Odumun ijo aroma cepakin ipu adepar. Kere ituŋa da lu ipu ajalakisi idwe. Do bo ejai lu edisiak lu ebeit auriak aidar bobo etopolounete ejok. Inyekisi bobo auriak adoŋ ne. Kotasi aipit konye mam etopoloun ejok. LC5 Serere Stephen Ochola ŋesi ebala ebe ekot auriak aicor idwe kec iponesio lu ajokak. Eoŋ aisinyikokin, alimonokin auriak anyun ebe edarete kesi idwe ejok. Atupite topolounete idwe lu ejok ka. Idwe wok, idwe ejenete be aimata ŋin kede iboro lu ebaŋaak lu isomaete kiso osenta na. Nu bia na bo eŋai, mam iŋarakinete ŋaren na aturi na. Ilosi aiketakin ikisila, like aparasia nu apolok. Uwam iso bila acakit iso kes ainyamata ya alajara. Konye iwanyi bi ani ŋol ebia ejaatatu iboro be. Amoroto ituŋa apaaran ŋin. So ŋaren ibuni iso aiteten. Mam iso ibuni acama na alajara ŋin ajaun osenta na ko abia na aboŋ anyun ejai. Ebeit ainumunum apaaran kede adaun, naarai erai apaaran na inumunumere aurio na Ekatajaran wok. Mandari jiko kire dita ejautos osenta nepetai iuni. Nataka na akaŋas. Ejai aŋon da na itamitor arucokin kede police. Saul Omusa, CDPC Serere, abala ebe ekamara ber ŋesi aswam acie. But I'm in a noisy place. Maybe you call me back after 1 hour. Where I am, I cannot share information. Kanu ka TV East, Patrick Odongo, ko Serere District.